Kitabu cha Samueli, muryango ni wa 11. Sauli anaashinda Aamoni. Vikara baada ya mwezi mwenga, Nahashi muthawali wa Aamoni wambuka, achenda ugomeza mudzi wa Jabeshi-Gileadi. Na o at'u a Jabeshi-Gileadi makimwambira Nahashi makiamba, "Nafuike makubaliano naswi fundakala ts'ini za kwako." Ela ye Nahashi muthawali wa Aamoni akiadzigidzya akiamba, "Kala nifuike makubaliano, be muhaka kila mut'u ashukulwe dzitso ra mukono kurya, na kwa ngira iyo, Israeli yosi igwirwe ni aibu." O vilongozi a Jabeshi makimwamba, "Fup'e siku fungahe, ili fuhume ujumbe kahi za Israeli yosi. Kala k'akuna mut'u andiyekudza fuokola, fundadzilazha kwako." O ajumbe marihofika Gibea arikombola Sauli na kuambira o at'u uv̱oro uu, at'u osi maluta mumiro makirira. Na lola wakathi uwo, Sauli were anatsutsa ndzaoze za kurimira kuuya kula mundani, akiuza akiamba, "Manani o? Manarizwa ni noni?" Bai makimudondolera moro wa at'u a Jabeshi. Kudzasikira vizho, Roho wa Mulungu akimudzirira dzuluze na nguvu, naye akitsukirwa zhomu. Akihala ndzao mbiri za kurimira, akizitosa visiku visiku, na kuhuma ajumbe mavihirike Israeli ndzima virya visiku na maambe, "Mut'u ambaye k'andamuthuwa Sauli na Samueli, ng'ombeze zindahendwa dza vivi zhenye." Bai aryahu at'u makigoshezwa ni Bwana, makimbola kwa hamwenga. Sauli arihoathala o at'u, o Aisiraeli kuko Bezeki wapata were manafika 300,000, na ambari a Juda o were ni 30,000. O at'u makiambira o ajumbe mariokudza makiamba, "Ambireni o at'u a Jabeshi-Gileadi kukala machero wakathi dzuwa rindihokala ni kali, mundakala mudzakombolwa." O ajumbe marihokwenda na kuap'a ujumbe uwo, o at'u a Jabeshi mafwahirwa zhomu, makiambira Aamoni kukala, "Machero fundadzilazha kwenu, nanwi munadima kufuhendera zho muhendzazho." Kunadzacha, Sauli akihala o at'u, akiagazha kahi za makundi mahahu. Majogolo garihokala ganatsanganya, makidzikot'a kahi za k'ambi ya Aamoni, na makialaga muhaka wakathi dzuwa ririhokala ni kali. Aryahu mariothia machimbira kiasi cha kukala were k'udima kuona airi ma hamwenga. Gonya o at'u makimwamba Samueli, "Ni h'ani ye ariyeamba, 'Vidze Sauli andakala muthawali wehu?' Areheni fualage o at'u marionena vizho." Ela Sauli akiambira, "K'ahana mut'u andiyelagwa bule rero, mana rero Bwana adzaaokola Israeli." Bai Samueli akiambira o at'u akiamba, "H'aya hindeni Giligali, hukauhendye imara kaheri wo uthawali." Bai o at'u osi machenda Giligali, na makimuthawaza Sauli here muthawali mbere za Bwana. Osi machamboza sadaka za dheri mbere za Bwana, na Sauli hamwenga na o at'u makisherekea kwa fwahiro zhomu.